यो वीडियो खाली मनोरंजन के उद्देश्य थी बनायो, तो अणी वीडियो ने दिल पर नी लेनो, खाली वीडियो को मजो लेनो। कि रईसी की बात मत कर पगली, रईस तो मैं बचपन से हूँ, और जब मैं पैदा हुआ था ना, तभी से मेरे पापा ने मुझे मोबाइल दिला दिया था। और पता है मैं उसमें कौन सा गाना सुनता था? हे भगवान, जणी हिसाब थी ठंड पड़ री है नी, वणी हिसाब थी तो या तो गोदड़ो डबल कर दे, या गोदड़ा में डबल कर दे। छोरिया भले कतरो एटीट्यूड लगाई ले, भले किलो किलो मेकअप मुंडा पे चोपड़ी ले, पर बाद में नी वणाना छोरा छोरी का ढूंगा ज धोना है। देखो दा, छोरिया भले कतरो ही मेकअप चोपड़ी ले, भले किलो किलो मेकअप चोपड़ी ले, लेकिन जदी भाभिया नी घर ती साड़ी पेरीन बारते निकरे नी, तो अच्छा अच्छा छोरा की दिल की धड़कना रुकी जाए। अणी वाते कहूँ, छोरिया कान है तो भाभी कांदो है, कांदो। मांग लूं ये मन्नत कि फिर यही जहां मिले, कि मांग लूं ये मन्नत कि फिर यही जहां मिले, रोज हांज का जीमणा ने जीमणा में गुलाब जामुन मिले। कि वो किसी और की हो गई, तुम किसी और के हो जाओ, कि वो किसी और की हो गई, तुम किसी और के हो जाओ, और ये भी बस का ना हो, तो ठंड आई है ना, दो गोदड़ा ओढ़ा ओढ़ी के हुई जाओ। ये सोना बाबू तक हड़का भंगारी लेके कण के। म्हारे हिसाब में नी तो जीवन एक जीमणो है, बाकी सब तो परोसवा वाला है। कि किसान है साहब, कि किसान है साहब, दिल में जिगर और हाथों में बैटरी की चमक रखते हैं, कि दिल में जिगर और हाथों में बैटरी की चमक रखते हैं, और हमें देखकर घोड़े रोज भी भाग जाए, आवाज में ऐसी धमक रखते हैं। इतिहास गवाह है कि इंसान नहाने के बाद उतना ही पानी बचाता है, जतरा पानी थी वण की चड्डी धोई जा, वण थी ज्यादा नी वंचाड़ो। कि अगर पेन खो जाए तो हम उसे नया ले सकते हैं, लेकिन अगर पेन का ढक्कन खो जाए तो हम उसे नया नहीं ले सकते। इसलिए जिंदगी में एक बात हमेशा याद रखना कि पेन हमेशा टिचिक टिचिक वारो ज लेनो। कि घर में जगह तो बहुत है, कि घर में जगह तो बहुत है, लेकिन जो मेरी माँ को पसंद है, म्हा माथा पे मेल ले। कि रईसी की बात मत कर पगली, रईस तो मैं बचपन से हूँ, और जब मैं पैदा हुआ था ना, तभी से मेरे पापा ने मुझे मोबाइल दिला दिया था। और पता है मैं उसमें कौन सा गाना सुनता था?